Ok, ben bonjou manmay, mwen bien kontan viré wè zot jòdi-a. Donk sé Miguel Koudmen Wouj Vè Nwè, asou Koudmen Wouj Vè Nwè Télé, jistèman. É jòdi-a, an fet, sé an jou espésial, piski nou ka risivrè donk dé gwo mapipi lapolitik péyi nou an. Épi sirtou dé kandida, an fet, ki mété kò-yo ansanm, é nou kay chèché konprann, an fet, ki manniè yo rivé mété kò-yo ansanm, é poutji, ki vizion yo ni, an fet, ba Fodfrans, piski sé anlè komin-tala, anlè vil-tala menm, yo ka pozé an kandidati pou pran le pouvwa, an fet, hen. Sé bon mo-a, an fet, le pouvwa. É jòdi-a, donk, man ni an konbatant épi mwen, ke zot ja konnet anlè KWVN TV, donk sé Tatay. Donk, bel bonjou, Tatay. Bel bonjou, Miguel. Ou bien ? Sa va. Bon, alé. Dakò, sa ka maché. Épi, donk, nou ka risivrè, donk, dé gwo mapipi, donk, lapolitik péyi nou an. Donk, épi, nou kay koumansé, mwen sé an moun ki galan, mwen toujou ka rété kon sa. Man Béatrice Bellay, bel bonjou Béatrice. Bel bonjou, bel bonjou ba tout moun, ba tout lé téléspektatris épi téléspektatè ki ka gadé nou. Ok. Ou bien ? Épi an bel lanné ba tout moun. Wi, wi, sé vré, sé vré. Bel lanné, wi. Nou ja di yo bel lanné, mé ou ? Mé mwen, mwen ka di yo bel lanné. An bel lanné, plen épi, évidaman, santé, épi motivasion, tout sa ki bon ba nou, ba lézot-la, ba lanati. Voilà. Ben, sa bel. Épi donk, misié anchay, é misié Francis Carole. Donk, bel bonjou, Francis. Bel bonjou ba moun ki ka suiv nou. Épi an bon lanné, santé dabò, épi réyisit, épi pèsévérans. Paski nou pa ka trapé ayen si nou pa ka pèsévéré. Dakò, sa ka maché. É ou bien ? Wi, trè bien. Dakò, sa ka maché. Alò, déja, mwen té lé di zot an bel mèsi, piski an fet, sé an eksklizivité. Donk, sé vré ke nou ka chèché konprann, an fet, lis, sé Démarré Fodfrans, sé sa ? Wi. Démarré Fodfrans. É donk, sé an bel plézi ba nou, an bel lonnè osi. Mwen toujou ka di sa, anlo respé pou sa zot ka fè. Menm si nou pa toujou dakò, menm si sé pa sa ki pli enpòtan asou télévizion-tala, paski an fet, zot sé Matinitjé, é nou pou palé é bokanté ansanm. Sé sa larel Koudmen Wouj Vè Nwè Télé. Donk, mèsi anchay pou sa. Tatay. Alò, bonjou, misié Francis Carole, bonjou, Man Bellay. Alò, mwen ké pozé an kestion ki ka adrésé a zot tou lé dé, zot ké réponn swa yonn ou lot, oubien swa yonn apré lot. Zot fè an liannaj, raplé mwen non. Démarré Fodfrans. Démarré Fodfrans. Poutji liannaj-tala ? Kisa ki mennen zot a fè liannaj-tala ? Mwen kwè lé moun-lan délè ka oubliyé le fondamantal di lapolitik. Lapolitik, sé pansé manniè nou pé òganizé pafwa an katié, pafwa an vil, pafwa an péyi, é an lokirans, anlè éleksion-tala, nou té ja palé épi Francis, nou ka kwazé anlo fwa, anlè lé manifestasion, anlè lé mouvman, dan dé réinion militant, anlè lé kestion de sosiété. É lè nou wè, la ni kelk mwa, nou di, bon, nou ni kanmenm an bagay pou nou fè, paski nou ka patajé dé valè ki similè, é nou fè an bilan de sa nou ka patajé, de sa ki délè ka séparé nou, pa ka opozé nou, mé ka séparé nou, épi de sa ki finalman ka fè sans ba nou dé, menm plis, piski liannaj-tala, sé pa selman nou dé, sé dot pati égalman. É sa nou di, sé ke nou ni plis bagay ki ka rapwoché nou ke bagay ki ka séparé nou. É sa, sé déja sa ki pli enpòtan. Manniè nou ka wè politik-la, manniè nou ka wè fonksionnman politik-la, manniè nou ka wè osi lé politik piblik, manniè nou ka wè ke nou pé òganizé an kolektivité kon lavil Fodfrans, ében, manniè nou plis ka sanm ke ka séparé. Dakò. É sé sa ki ensité nou a fè liannaj-tala. Mwen té lé di an bagay, sé ke nou ka konprann bien ke moun ka pozé kò-yo kestion, paski misié Carole sé an endépandantis, é ou menm, ou sé an pati de goch, sosialis. Alò, nou ka pozé kestion, ki liannaj sosialis, endépandantis ? Kisa sa pé ba ? Mé an fet, mwen sòti réponn ou. Sa ki pa lé tann pa ka tann, mé endépandantis, sa ni osi, an endépandantis pé an endépandantis popilis, pé an endépandantis de goch, pé an endépandantis de dwat. Èt endépandantis, sé pa désidé manniè ou ka jéré an kolektivité kon an méri. Sé an konsepsion politik, an larel, kon lé sosialis an konsepsion, mé tout sosialis pa ka sanm, tout sosialis pa ka fè menm bagay-la. Donk, lè mwen ka di, sé pa rété anlè dé zétiket. Épi la, nou pa ka alé ba lendépandans Fodfrans. Nou ka alé pou jéré an vil, éti nou ni dé moun ki ka viv, an òganizasion sèvis piblik pou nou mété. Man ja vini isi-a, dayè, di, mwen, man pa ni pies pwoblem épi la réfleksion, sé osi sa ki ka fè ke nou pa an opozision. Man pa ni pies pwoblem anlè la réfleksion di émansipasion pep matinitjé. É anlè sa, dèmen, nou pé palé. Mé la, sa ki mennen nou ka mété kò nou ansanm, sé pa palé di stati la Matinik, di émansipasion le pep matinitjé ou le péyi Matinik. Sé ki manniè nou pé fè dèmen pou amélioré, pou chanjé, pou démaré, donk, tiré né ki ni dan la jestion de la vil kapital de Fort-de-France. É sé anlè sa nou alé. Ok. É misié Francis Carole, sa ou ka réponn a sa ? Sétadi ke fok pa nou kopié lé déba ki an Frans épi lé déba ki ni Matinik. Isi-a, sé pa an afrontman ant le Parti socialiste français épi les Insoumis de France. Isi-a, sé dé Matinitjé. Dé Matinitjé ki ni an pratik, paske Béatrice Bellay, man rankontré adan dé konba, konba pou Hervé Pinto, é avan sé dépité, li té pwopozision, li. Konba pou la Kanaky, pou le droit des peuples à l'autodétermination. Konba osi pou Matinik. Paske dèyè lé zétiket, ni osi dé pèsonalité, épi an vizion, épi dé konsepsion. É chak fwa ke nou pé sanblé Matinitjé alantou dé pwojé, fok nou fè, fok nou pa ézité fè'y. Alò, man wè an sèten nonb de moun ki ka ba nou dé lison d'idéoloji, ka di yo pa de menm idéoloji, etc. Bon, mé anfet, pami sé moun-tala ki ka di sa, ni dé moun ki vini wè Man Bellay pou di soutienn yo. Alò, man pa sa, pou mwen, ni an kontradiksion ant lé moun ki ka dékalé Bellay é sé menm moun-tala ka vini mandé'y soutien. Donk, ni an kontradiksion. Alò, pou lenstan, man pa nonmen moun, man sé pétet fè'y, si Béatrice lé, i kay fè'y. Donk, man ka pansé ke fok nou et koéran. Sa nou lé fè, sé ke nou lé fè an sòt ke ni dé solision ba Fodfrans. Sé pa selman Fodfrans antan ke vil senpleman, mé ba moun ki ka viv Fodfrans. É sa vré ke an pati popilasion, an pati enpòtan, dézespéré, épi dé pwoblem de transpò, etc. Donk, fok nou té mété kò nou dakò alantou dé valè. Lé valè, sé l'honnêteté, le respect du bien public, la défense de l'intérêt général, la droiture, la parité, la probité, sé tout sé valè-tala ki ka fè ke nou pé mété kò nou ansanm pou jéré lavil. É man ka raplé, à tout hasard, ke Césaire, otonomis, rété dé déséni mè Fodfrans, i pa janmen kondui Fodfrans a lotonomi. Marie-Jeanne rété dé déséni mè Rivière-Pilote antan ke endépandantis, i pa janmen kondui. Sa vé di ke léleksion minisipal, finalité, sé pa lendépandans. Finalité, sé pa le socialisme. I ka fet adan an kad prési. É finalité, sé atravè valè filozofik, politik nou ni, mété pep-la o sant dé préokipasion ke nou ni, pèmet moun progrésé, pèmet ke ni an progré dan tout lé domèn, é sirtou ke nou rivé fè fas o zanjé ki la jòdi jou. Sé trafik drog, sé violans, sé échek skolè, sé sa vizion. É donk, pa konsékan, dé Matiniké de bòn volonté, menm si yo ni dé finalité politik diféran, menm si yo ni dé idéoloji diféran, pé mété kò yo dakò adan an sèten nonb de bagay. É man ka raplé osi ke tout sé moun-lan ki dirijé dé méri, yo pa janmen ni an ékip totalman idantik. Sé pa an blok monolitik, sé dé moun diféran. Paske élektora menm diféran. Toujou dé jennaj. Wè. Paske élektora menm diféran. É de ki dwa mwen ka entèdi ke an moun, paske i sosialis, palé, paske i kominis ? Épi raplé kanmenm ke alians-la nou fè a, sé an alians ki pli laj, alò nou ka palé de Béatrice Bellay, Francis Carole. Mé odela de sa, ni dé soutien ki enpòtan, ni soutien CNCP-APAL, ni soutien PCM, ni soutien le MIM, ni soutien Palima, ni soutien la FSM. Donk, sé an ansanm de fòs politik ki dakò adan an sèten nonb d'oriantasion, ki mété kò yo dakò, épi ki ka avansé. Ok, alò, mèsi anchay, mé sé vré ke sé té an kestion ki té pòtalan, paske an fet, fok sé mwen konprann ke, nòmalman, mwen ka wè, anfen, nou ka wè Man Bellay, dépité sosialis, donk reprézantan osi dan mouvans politik, anfen, an pati politik, ou menm ou dan an pati politik osi. Mé la, sé zot ka mété ti bren sa sou koté pou vréman mété plis lanmen zot. Non, sé pa ke nou ka, nou pa ka mété sa sou koté. Sé sa nou yé. Non, non, man pa di ke zot ka obliyé. Mé non, mé sé sa pwoblem-la. Wè. Sé ke fok nou rété gadé selman étiket é gadé sa lé moun-lan ka défann. Sa two fasil, an moun di'w i endépandantis épi i pa ka janmen lité kont lendépandans, ou an moun di'w i de goch épi i pa ka janmen défann, ou lité kont lé zinégalité sosial. Sé pa selman dé étiket, la politik. Lè mwen asiz a Lasanblé Nasional, mwen ka réprézanté la Matinik. Sé pa, mwen adan an group sosialis, mé lè mwen pa dakò paske sa pa ka koresponn o zentéré dé Matinitjé, mwen ka fè an vot ki an lentéré pep mwen an. Sé pa an kestion d'étiket, mwen pa an moun yo ka ni mizelé, ni maré adan pies ayen. Mwen ni an endépandans de pansé. Mé sé endépandans de pansé ki pèmet nou di nou pa adan dé dogm politik, ni Francis, ni mwen. Es mwen pé rézimé sa adan démach-la pou di ke avan tou, avan ke ou Palima ou avan ke ou Pati Sosialis, zot sé dé moun, zot sé dé Matinitjé. É Foyalé. Mé an fet, es nou dakò anlè sa ? Mé sa mwen lé di'w, é sa enpòtan, ou ki endépandantis égalman. Sa mwen lé di'w é ki enpòtan, sé ki pé ni dé endépandantis épi dé modalité idéolojik ki diféran. Bien sûr. Nou, sa nou yé adan an mo ke yo ka rézimé konsa adan la langue française, nou de goch. Avan pétet menm nou ni an étiket politik ou, nou de goch. Sétadi ke manniè nou ka wè sosiété-a, c'est la lutte contre les inégalités, c'est le service public, c'est l'amélioration des conditions de vie du plus grand nombre, c'est l'intérêt général, c'est l'honnêteté, la probité. Mé sé sa mwen té ka di'w talè, sétadi ke an fet, mé an menm tan, ou ka mété sa sou koté. Non, mais le socialisme, c'est pas un parti politique. Nou pa ka mété sa sou koté. Il peut avoir des indépendantistes socialistes. Sé an idéoloji, chak moun ni idéoloji yo. Mé an fet, sé paske nou ankré adan vizion idéolojik, menm si diféran, sa ka pèmet nou de mété kò nou dakò. Nou pa té kay fè an alians épi lekstrèm dwat, sa évidan. Donk, kèlkeswa, donk, ni pa di idéoloji, dan le sans, an idéoloji o sèvis dé pli fèb, o sèvis di pèp, o sèvis dé zentéré matinitjé. Mé sa vré osi ke nou sé dé Foyalé. Sé Foyalé, nou sé dé Matinitjé, enkontestableman, mé nou ka pansé osi ke, pa rapò a sitiasion Fodfrans, lé zanjé ki ni ba popilasion-an pli enpòtan ke dé fòm de koketri idéolojik. Alò, la koketri idéolojik, sé di, wè, mwen pur, mwen dur, mwen pa... Non, sa pa ni sans. Sa, la politik osi, sé rivé chanjé lavi-a. Rivé fè an sòt ke sé moun-lan fè an pa. Ke sosiété-a li menm fè an pa. Or, lé zanjé nou raplé yo, é fòk nou fè an manniè pou ke ni an pa. Donk, pa ni kontradiksion ant le fèt ke mwen o Palima épi, de tout fason, lé pwogram-la nou ka défann ansanm la, sé dé pwogram ki nou dakò la, sinon nou pa té ka mété kò nou ansanm. An fèt, donk, sé pa sèlman an alians dé moun, sé osi dé vizion politik, menm. Dé vizion politik. Dé valè. Épi, dé valè. Non, paske, odela de, paske ou fini di ke sosialis é endépandantis, donk, an fèt, donk... Bien sûr. Ou ni dé endépandantis de dwat, hein. Ou ni dé endépandantis iltralibéro. Donk, pa ni antinomi ant étikèt politik, anlè endépandans. Non, mé i ni dé kouran de pansé dan la politik, kanmenm. Nou pé pa di pa ni dé kouran de pansé. Non, sé pa sa nou di, sé pa rapò a la endépandans. Non, mé sé pou sa mwen ka esplitjé osi dé mo. Sé ke tout endépandantis ou tout, par exemple, sosialism vu é zié an Fransé, sé pa sosialism vu zié an Kiben ou zié an Ris ou zié an Norvéjien. Bon, donk sé an idéoloji filozofik ki ka apartienn a dé moun, dayè, ki pa o Pati Sosialis. I ni an diférans ant lidéoloji épi le pati, par ayè. Bon, é dèmen, fo pozé, dayè, sé an kèstion entérésan. Ki lé otonomis, ki lé endépandantis, sa té ké entérésan di sav ki manniè yo ka imajiné, an éfé, la sosiété. Paske sa pé, ou pé ni, é ou ni, hein, dayè, dé endépandantis ki iltralibéro, kapitalis. Sé pa paske yo endépandantis, yo pé pa kapitalis. Ou konprann sa mwen vé di ? Sé vré ke isi-a, an Matinik, sa souvan asosié épi marksis-léninis. Mé sé vré ke i pé ni dòt, voilà. Oui, bien sûr. Mé sé kanmenm, isi-a, sé kanmenm... Wi, mwen lé ajouté dé bagay. Sétadi ke nou ka fè konsidéré, la fòk nou, wi, konsidéré nou pa ni mémwa politik. Fòk nou ni an mémwa politik. Sa ki ka fèt la pa nouvo. Mwen ka pran ka Claude Lise, ke zòt entèwojé résaman. Bokantaj-la ké pasé bientôt anlè. Wi, voilà. Claude Lise, parkou li, sé parkou an sosialis é otonomis. Claude Lise, sé pa an endépandantis. É zòt ka sonjé ke ni an alians de o nivo ki fèt ant Marie-Jeanne, endépandantis, é Claude Lise, sosialis otojèstionè dorijin. Donk, sa ka montré trè bien ke sa ki ka fèt la jòdi jou, ça n'a rien de nouveau. Alò, ni anlo moun ki fè dé kriz d'apoplèksi lè yo aprann sa. Wi. Pa dé kriz a vi, piske sé an bagay ki ja fèt dan listwa nou. Wi, mé sé vré ke isi an Matinik, lè ou ka tann endépandantis, ou ka asosié sa fòséman gòch é menm iltra gòch. Anfen, marksis. I ni an lòt bagay, fòk pa nou fè mété an vwal anlè bagay-la. I ni osi an manniè, an mizojini. Dakò ? Dépi sé an fanm, dépi sé an machin, nou ka trouvé tout ti manniè ou rézon pou pé tiré anlè, mé ki manniè, ki manniè, ki manniè. Nou pran pozision anlè sa, mon bèl, anlè sa. Non, mé nou di ke, éfèktivman, si yo ka tiré, paske nou, nou ka trouvé yo ka tiré èspésialman fò anlè. Wi, absoliman. Èspésialman fò, é ke ni anlè, ou pé pa di ke madanm pé pa travay. Pé pa di ke madanm pa fè ayen. Mwen pa, nou pa asou menm bò politik-la, menm piès. Mé ni anlè, sé an Matinitjé, sé an fanm Matinik ka djoubaké, ka goumen. É ka di, mé non, sa, sé ke, dènié, lè pasé an bokantaj-la, sé vré ke nou wè dé komantè, mwen ni kontakté chak moun-lan pou di sa ka rivé la, kwa. Sé an Matinitjé, sa. Non, mé défwa, délè ou ni dé zéfé de meute. É mwen pa féminis. Non, mé ni dé zéfé de meute. É nou ka wè sa, pafwa. Donk, sé lé moun-lan ki ka fè dé komantè, dé machin, mé dan la réalité. É ou ka pansé... Non, mé dan la réalité, mwen ka di'w an tout sinsérité, mwen ka maché toulong dan Fodfrans, ki dan lé kartié, ki cœur de ville Fodfrans, mwen pa ni sa, mwen ni dé moun ki ka vini wè mwen, ni an diférans ant la réalité épi lé rézo sosio, épi lé moun-lan dèyè an ékran téléfòn, ka pèmèt yo di nenpòt kisa, ki ka pasé an tèt yo ou ka sòti di bouden yo, mé sa, sé pa grav. Mais il y a une pratique martiniquaise quand même, éti, dépi sé an fanm, sa pa nouvo, mé dépi sé an fanm, yo ka pèmèt yo di alé anlè anlo kritik, anlo kritè, é si man féminis, sé pa kont nonm, sé ba fanm. Nou pé ké antré dan... Non, mé man ka di'w sa. Wi. Non, mais le féminisme, c'est la lutte pour le droit des femmes, c'est pas le droit des femmes contre les hommes, c'est juste pour les femmes. Voilà. Mé nou ka viré fè an bokantaj anlè féminizm isi-a, paske nou, anfen, nou fè dòt bokantaj, épi Juliette Sméralda, et cetera. Kouman ègzanp Lise la pèrtinan pou montré ke finalman, nou ka palé de bagay ke nou ja fè. Wi, wi, sé sa. Mé sé souvan kon sa dan péyi nou an. Bon, nou ka viré dan larèl bokantaj-la, mé sé vré ke sé souvan kon sa, nou pa ni mémwa. Paske an fèt, nou ka sonjé, pa ni média, an fèt, apa pétèt KWVN TV ka éséyé fè, ka viré ba, an fèt, ka viré fè moun-lan sonjé ke déja ni sa. Sa ki fè ke ou ka rivé, ou ni lenprésion ou ka envanté, alò ke non. Sa ja fèt. Sa ja fèt. Dans les municipalités, dans élections municipales, sa ka fèt toulong. Toulong. Wi, mé pa, wi, mé pa kon sa, lè ou ka wè sa de lwen, man pé mété kò zòt kanmenm a la plas mwen, a la plas an lòt moun, lè ou tann Bèlè Carole, fo ou ka èspliké. Mé zòt té za tann. La ni prèské an an é dimi, zòt té za wè, zòt té za tann, zòt té za wè ke Francis Carole té aplé o dézièm tou, voté Bèlè. Wi. Kon le PCM té aplé, wi, mé de la, jisteman, nou fè an tranzision. Mé sa vré ke lè bagay ja ni koyé a Lise, manman, sa fè anlo bri osi. Wi. Mé apré, sa n'a ki istorik dézòmè. Ok, Francis. Bon, annou vansé, sa, nou pasé kaziman 15 minit anlè sa, mé sa té enpòtan paske ni anlo moun ki té ka pozé kò-yo kèstion. É mwen, man ka pozé kò-mwen a dòt. É poutan, vwala. Alò, ki moun ki tèt de lis? Tout, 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 tout. Ou pé sav. Zòt té fini pa sav. Lè nou lé. Hein? Lè nou désidé nou ka anonsé, nou kay anonsé fin du mois ou début du mois de février. Mé ké ni yonn. Ben, nou prèsk an févriyé, la, ou pé di sa. Non, nou di trè klèman. Zòt ka konstaté ke sé jou-tala, ni sé moun ka aparèt, épi yo ka di : "Je suis tête de liste." Kisa yo lé fè, ou pa sav. Mé ou sav ke yo tête de liste. Bon. Nou, nou désidé de ni an métòd ki diféran. Nou désidé dabò an pwogram, an ékip, épi apré nou ké prézanté tèt de lis la. Alò, nou pé ka, alò, ké ni tèt de lis? Ki moun? Sé ki moun? Ké ni yonn, ké ni yonn, nou ké, sé pa mwen, hein, nou ké fè konnèt li, ké ni tèt de lis, évidaman, é dan dé tan sifizan. Mwen, j'espère qu'on aura, mwen ka èspéré ke nou ké ni la priorité. Ah ouais. Mé sa ki sirtou enpòtan, man di sé moun-lan sa. Au-delà de la tête de liste, sa ki fondamantal, sé ki vizion sé moun-lan ni? Sétadi, démaré Fodfrans, ki vizion, ki pwogram, ki ékip, paske fòk ékip-la konpétan épi... Non, sé sir, mé... Et puis la tête de liste sera connue. Francis, mé ni an bagay kanmenm, sé ke, par ègzanp, manm dépité, donk, ni an zafè cumul des mandats. Non, on peut pas cumuler. Sé sa, donk... Mé man pé chwazi. Ou pé chwazi an ranplasan? Man pé chwazi. Ok. Donk, man pé chwazi si Donk, si ou pa tèt de lis, Si man pa tèt de lis. Ou pé chwazi an moun. Non, si man tèt de lis é ke nou genyen, é ke man éli pa lé konséyé minisipo, mé fòk man chwazi swa le manda de mè, swa le manda de dépité. Ou pé pa fè lé dé an menm tan, sa fini. Dépi 2014, sa tèrminé. Voilà. Mé si man pa tèt de lis, man pé adan la minisipalité, man pé ké mè, mé man pé adjwen, mé man pé ké mè. Ou pé adjwen é, Wi, é man pé dépité. Ah bon ? Dakò, ok. Non, man té konprann ke sa pa té posib, an fèt, de cumuler les mandats dans, ok. Non, sé cumul exécutif. Ah, exécutif. Ok. Ça marche. Ben, mèsi anchay, paske sé té an kèstion osi nou té ka pozé kò nou osi. Mé sa, sé an kèstion préokipan, sa. Wi, trè, trè. Paske an fèt, si, sé, mé sé an kèstion enpòtan. Mabèlè ka fè an djòb la kanmenm, Lasanblé, nou ka tann li, wi, ba, ba, ba. Sé an kèstion enpòtan, mé popilasion, Ès si Kabini mè, nou pa ka pèd an dépité kanmenm ki ni an valè, ès si ka rété dépité, ès sa pa té ké mié si, mé, menm, mé pa kont, si sé ou ki tèt de lis. Wi. Ki sé ou ki tèt de lis, ou pa ni pwoblèm cumul des mandats, si ? Non. Non, non. Pa ni pwoblèm-tala. Non, non. Ou pé èt la CTM épi èt mè, sé le ka aktièl de, Mé, é Béatrice té ké pé adjwen osi ? Adjwen ? Alò, la CTM ? Wi, sa i egzis. Non, pa la, mè. La CTM. Si Francis mè, gadé bien, si Carole mè, Gadé bien, Ou pé adjwen ? Wi, sé sa man di. Gadé bien, adan konsèy, Non, paske man tann la CTM, wi. Adan konsèy ègzékitif la CTM la, ni pliziè mè. Ou té ni Zobda, ou ni mè Twazilé a, ou ni, et cetera. Bon. Ok, ça marche. Antouka, bon, ou fè bien de pozé kèstion-an, nou ké ni apòté dé eksplikasion. Wi, wi. Sé sa, nòmal ke pèp-la mandé, pozé kèstion-tala, é ke nou pòté an répons dan lé délè nòmal, éleksion-an ka fèt le 15 mas, prèmié tou, é le 22 mas, dézièm tou. Donk, bien avan, nou ké pòté an répons a sa. Ok, man ka sipozé, donk, asou KWVN TV, bien sûr, en priorité. Anfen, nou ka espéré. Ok, alò, aprézan, nou kay antré nan bagay-la. Ok ? Ou paré ? Wi, bien sûr. Ok, pwogram-la. Alò, nou ka palé di pwogram-la. Ki pwogram zot ni pou Fodfrans ? Paske Fodfrans dan léta de délabrèman avansé. Lé fasad-la délabré, léta sanitè-la la o planché, paske lé swè, nou ka fè dé mawod épi nou ka édé anlo lapopilasion, lé pli maléré. Ravet épi rat dan tout lari Fodfrans, ni plis rat ki ni moun Fodfrans lannuit. Sa katastrofik. Alò, eske zot ni an pwojé pou sa, déja ? Wi, wi. Wi, nou ka rété Fodfrans, épi biwo parlemantè mwen an an mitan Fodfrans. Lè yè man sòti, té 1h30 de bon maten, anfen, lannuit. Bon, ka wè rat-la ka kouri toupatou. Bon. I ni dé choz. Lè nou ka palé di an pwogram, i ni zafè dépansé lajan épi zafè éfikasité di sèvis piblik. Fok nou ni an éfikasité di sèvis piblik. Apré, man ka di sa osi, nou ni le sèvis piblik ke nou pé péyé kò nou. La réalité, sé ke lé swè, pa egzanp, mwen, man ka sikilé, man ka wè ke ni dé restoratè ka kité dé karton épi manjé, épi rès, ou dé poubel ki ka trennen an lari-a. Donk, ou ni rat ka vini, ka manjé. Ou ni an sirfas komèsial ka mété dé fruits et légumes à même le sol an lari-a, alò ke i ni dé bagay ki té koumansé fè pou évité, la rue Garnier-Pagès, pa egzanp, ke lé rat-la sòti é tou sa. Sof ke an bout lari-a, ou ni dé kès de fruits et légumes ki la ka kanni, anfen, yo pa menm ni tan kanni, chien épi rat ka vini manjé. Donk, i ni kanmenm an respè la léjislasion sanitè pou nou fè respekté. Bien sûr, oui. Voilà. Moun pé pa kontinié fè konsi chak moun ka fè kon i lé an cœur de ville Fodfrans, ki bri, ki manjé, i ni dé reg pou fiksé, pou fè apliké. Sé konsa nou ka rivé viv konvenableman ansanm. Donk, rapélé lé moun-lan ke i ni dé reg sanitè é ke i ni dé bagay yo pa pou fè lè yo ka viv adan an koté. Mé apré sa, ou pé ni dé politik, évidaman, sanitè, d'éradikasion, sa sé la réalité, pou sa ki ka konsèné rat, i fok ni an vré dispositif d'éradication de tout sé rat-la ki ni, paske sé pa selman rat, bon, manman pa pè zannimo, mé sé ke yo ka mennen maladi. Mé sé rat-la pa selman dan lé poubel ki ka trennen, dan lé dents creuses osi ka sèvi la pou kay yo. Bon, mé sa vé di ke la, il faut que mété an vré politik de dératizasion an plas. Sa ki pa le ka, nou ka fè pa a kou, mé tout moun sav ke lé rat-la, an plis, Après, c'est pas, yo malen. Bon. Moi, suivre, mais en fait, c'est pas, Tata, en fait, effectivement, il parlait de rat an lari. Non, mé sé pa sa. Non, mais on a parlé de ça aussi, hein. Oui. Mé bon, sa, ou an mitan Fodfrans, nou menm, voilà, nou o konba épi lapopilasion, anfen, épi lé moun-lan ki pli maléré. É sé vré ke an fet, ni zafè salibrité, an fet, sanitè, kwa. Mé ni osi sé kay-la ki dan an éta de délabrèman, lè ou ka maché an lari Fodfrans, sé sa ou té ka di osi. Wi, wi. Sé ke lè ou ka maché an lari Fodfrans, ou ka di, mé sa maléré, kwa, ou ka wè tout sé kay-la ka tonbé kon sa, alò, sé osi an sa, kwa. Mé, OK, ou va fè dé réaksion. Ni an fénomèn de popérizasion Fodfrans. Sétadi ke, d'une part, sé té an vil ki té ni apéprè, ni 20 an, 90 000 abitan, nou apéprè a 72 000 jòdi jou. Donk, ni anlo moun ki fui Fodfrans, notaman dé komèsan, dé pwofésion libéral, yo alé a la périféri. Alé Lamanten, Sen-Jozef, et cetera. É dézièm bagay-la ki ka fet la, sé ke tout sé magazen-tala ranplasé pa dé bazar. Bazar de diféran moun, mwen pa ka ba non pou pa kréyé pwoblem. Bon, ranplasé pa dé bazar. Épi, pli jénéralman, ou ka wè ke sé pa selman dan le centre-ville, mé osi dan lé katié. Mwen ka pran an egzanp trè senp, an tèm finansié. An 2015, lanméri té ka mété apéprè 20 milion pou lé travo d'ékipman. An 2019, sé té 2 800 000. Sétadi ke kriz finansiè-la, ke yo menm kréyé andidan lavil, ében, kontribié a ranfòsé povrèté-tala. Ki manniè sa yo menm yo kréyé ? Ben, sé yo ki kréyé'y. Paske ni dé pwoblem adan kriz finansiè-la. Ni, sa vré, an dézangajman de Léta, wi, ni dotasion, mé ni jestion osi. Jestion yo mennen an. É si, mé eske an vil, eskiz mwen, pa koupé pawol, mé eske an vil, bon, mwen sé an endépandantis, sé si, mé mwen sé sirtou an chef d'entreprise. É donk, mwen toujou ni an lespri mwen, ki manniè mwen ka fè lajan antré. Wi. Pa mandé lajan. Ki manniè mwen ka fè lajan antré. Eske Fodfrans pé pa konsidéré ke sa pé an pol osi, anfen, menm si nou ka palé de sa apré, mé plito ke toujou fonksioné asou dotasion, asou, anfen, bagay ki sòti lot koté, eske nou menm, paske lè ou ka di jestion, sé osi, il y a les entrées, les actifs, les passifs, anfen, lajan ka antré osi. Wi, de tout fason, lé komin, ki sòti rapid, piske an fet, lé komin, dan léta aktiel, yo ka fonksioné épi dé bagay. Dabò, épi dé dotasion de Léta, é dé, twa fwa, épi lajan nou. Wi. Atravè lé diféran taks, octroi de mer, octroi de mer, enpo, taks ke nou ka péyé, fonsié bati, fonsié non bati, et cetera. Donk, sé atravè, prensipalman, sé éléman-tala yo ka fonksioné, oubien lajan yo ka pran pou parking, pou plas komèsan, et cetera. Sé sa fonksionman é rèsèt lé minisipalité d'une manière générale. Poutji man ka di ke ni an mové jestion, paske résaman, zot wè ke Didier Laguerre, sé aparèt comme celui qui a résorbé le déficit de la ville de Fort-de-France. Mé i di ke ni an eksédan, sé sa ? An eksédan. An fet, sé li ki kréyé kriz-la, paske diran lamandati de Didier Laguerre, pandan dé mandati, i aksantié défisit-la, i aksantié landetman lavil, é sé selman an 2019, lè la CRC mété'y douvan responsabilité'y, ke yo sakrifié... CRC, sé la Cour générale des comptes. Yo mété'y douvan responsabilité'y, ke yo sakrifié le bien-être de la population de Fort-de-France pou éséyé rèdrésé bagay-la. Donk, i fè bésé tout lé travo d'ékipman, lé travo d'antretien de la vil de Fort-de-France. Sé konsidiré ou sé an chef de famiy, oubien une chef de famiy, ou ni 3000 éwo an poch ou ki ka pèmet ou de péyé tout bagay. Épi an jou, ou pa ka péyé lwayé, ou pa ka péyé manjé ba sé timanmay-la, ou pa ka péyé an sèten bagay. Ében, évidaman, ou ké ni an eksédan. Donk, sé an eksédan ki ka ekzisté. Mé sé an eksédan an pé artifisiel. Donk, misié sakrifié popilasion Fort-de-France, sé sa ? Wi, mwen ka di sa trè klèman. É donk, sé sa ki ka espliké tout lé pwoblem ke zot ka... paske yo pé pa mennen lé politik piblik nésésè. Paske pou mennen an lit pou la salibrité, lantretien, ében, fok ni dé mwayen finansié. Poukisa jòdi jou fok an moun goumen pou chèché an koté pou pisé, pou et cetera, et cetera ? Poutji lé marchann adan léta yo yé a jòdi jou, alò ke yo ka patisipé a lékonomi péyi-a ? Donk sa, sé alafwa dé kestion de vizion, mé dé kestion osi de jestion. É sa ki grav adan tou sa, sé ke Fort-de-France, vil kapital, ka sanm de pli an pli an bouk kelkonk. É pa ni lé fonksion de kapital. Kisa an kapital ? An kapital, sé an koté ki ni an sèten nonb de fonksion : dé fonksion ékonomik, dé fonksion kiltirel, dé fonksion administrativ. Or, tousa, Fodfrans ka ped sa o détriman di res, sa ki pa mové an swa dan lespri ke lézot komin ka dévlopé kò yo, mé Fodfrans pa rivé réenvanté kò'y. I pa rivé réenvanté kò'y. Fok di bagay-la vréman, Fodfrans ka mò. I ka mò. Bon, sé kon mwen wè sa, trè klèman. I ka mò. É yo éséyé fè, pa egzanp, yo éséyé fè la Cour Perrinon pou rivalizé épi lé gran sirfas ki alantou Fodfrans. Mé sé pa sa kestion-an. Kestion-an, sé di ki manniè, ki tach, ki oryantasion ékonomik nou ka ba Fodfrans pou di nouvo fè di'y an vré kapital atraktif. É ki an menm tan ka réponn a préokipasion moun. Préokipasion moun, sé lapropté, ke nou ni dé katié ki prop, an sant-vil ki prop, sé lakalité dé transpò, sé Béatrice té ka di lakalité dé sèvis piblik a la popilasion, don le transpò, sé lakestion di lédikasion. É an kanmarad nou, sé kanmarad Chonville, é Béatrice té ka rapélé ke Fodfrans épi an mè kon Sézè, mé pa ni an sel bibliotek minisipal. Ni an gran bibliotek départemantal, ant gimé, ki dirijé pa la CTM, téritorial, mé pa ni ayen. Donk, fok fè dé bagay dan sans-la. Lakestion di lensékirité, alò ki pa an bagay partikilié a Fodfrans, mé ki ka pran dé proporsion partikilié. Alò, ni le faible, épi ni le dur. Le dur, sé le narkotrafik. É fas a sé kestion-la, fok nou ni an sèten nonb di répons ke nou élaboré, ke nou ka aprofondi, é ke nou ké kontinié aprofondi épi popilasion. Jisteman, mèsi anchay Tatay. Jisteman, mwen kay pozé Man Bellay, Béatrice, an kestion. Asou lasékirité. Paske mwen ka fè la diférans, paske mwen té ka palé politikman talè, sé lasékirité épi laviolans. Ni laviolans, laviolans délè ka... zot tann palé di fè divè-la ki fet Sent-Mari yè, pa sav ki manniè an gran nonm, 75 an, pé pran fizi épi tjwé dé moun kon sa, ou ka di, sa ka pasé an péyi-a. É la, donk, mwen kay pozé an kestion é mwen kay sijéré zot yonndé répons. Mé asou laviolans, donk, jisteman, an fet, kisa zot ka wè, é asou lasékirité ? Lasékirité, ba mwen, sé, pa egzanp, ke sé timanmay-la pé rantré san pè ke an moun agrésé yo. Sé madanm-lan pé maché an lari a 9 è di swè, 10 è di swè, san ke, bon, yo pa santi kò yo fòséman an danjé, kwa. Sé ke sé boug-la pé sòti, pé pran dé ponch, an labiè san ke fòséman, mwen pa sav, an moun ba yo an tap, et cetera. Es zot pa pansé ke si nou rivé an stad-tala, es ou pa pansé, anfen, zot, ke si nou rivé an stad-tala, sé paske i mantjé dé opérasion, koman sa, dé zévènman sosiéto ki ka liannen moun ? Adan lé vil, pa egzanp, kominis ou plito de goch, kon mwen wè an Frans ou lot bò, ou menm dot koté dan le monn, la mwen alé, i té ni dé festival kiltirel. Sé vré ke a lépok, ou té ka di, mé poutji ou té ka fè dé festival kiltirel, tousa, bon, sa pa sèvi a ayen, poutji festival contre le racisme au Blanc-Mesnil, alò ke sé la ki ni étranjé, poutji ou pa fè sa Toulon, tousa. Mwen ka touvé ke Fodfrans mantjé osi liannaj, anfen, évènman pou liannen sé moun-lan. É sa ka osi anjandré sékirité é violans. Es ou ka wè sa mwen lé di la ? Ki manniè, kisa zot pé mété an plas kont sa ? Kestion mwen té tibren long, mé bon, sé tibren long osi. Manniè nou ka viv yonn épi lot aktièlman, sé pwoblématik. I ni, sé vré, dé séparasion, aktièlman, ou ni dé frontiè, pafwa, ant lé katégori sosial, é moun pa lé mélanjé. Donk, sa ka jénéré, an koté kon lot, sa pé jénéré dé fristrasion. Mé sa mwen ka wè, néanmwen, sé ke sa ki ka monté le plis Matinik, sé tout de menm an gran banditis lié o narkotrafik. Mwen ka alé wè préfé-a, nou ni dé randévou anlè lasékirité asé régilièman épi le préfé, sa mwen ka gadé, sa mwen ka wè, sé sa. Sé ke nou ni dé fè de violans, mé ki sé dé fè grav. Mé dapré ou, kisa ki favorizé émerjans gran banditis-tala ? Sé nou an Amérik. Nou anlè Lézamérik, nou anlè an chimen ladrog. Fok nou di lé choz, Jean-Pascal, tel ke yo yé, nou anlè chimen ladrog. Mé nou, dèmen, fok pa an mè fè an moun konprann ke i pé fè Superman. Nou pa ni lé mwayen koersitif di lité kont le gran banditis ou le narkotrafik. Par kont, nou pé, nou, fè an sòt, sa nou lé fè, lè nou té ka palé de bibliotek, sa pé paret anekdotik, mé es zot ka rann kò zot kont ke ni dé katié, kon Dillon, alon envestisman. Non, mé pa fè nou mété tout pwogram nou déwò, alò. Nou ka palé. Non, mé non, trè sériezman. Ké ni dot kandida, mwen ka pansé. Ké ni dot kandida. Fok kréyé dé zaktivité de mè, fok nou kréyé dé zaktivité ékonomik ki alé dan sans-la. É nou pa di nou ki moun ki tèt de lis. Non, nou ki di sa, fok sirtou dan lédikasion, aprann sé timanmay-la, sa pa pou an bagay, sa pa, épi sa pa pou lé zaktivité notik, pa pou dé bagay, dé péniche. É man ka pran an ekzanp, pa ekzanp, lé... É donk, i fok ni an sèvis, épi dé baz notik, té ni dé baz notik, fok jisteman réapropriyé kò nou lé zaktivité, an fet, notik. Ni an baz notik Schœlcher, nou ka wè délè timanmay-la, mé sa chè, sa chè, tout moun pé pa fè sa. Bon, é donk, i fok nou mété lajan piblik adan sa, pou lé timanmay de Fort-de-France pé ni aksè a la mè, aksè a la mangrove, ké ni dé zaktivité. É o matériel. É o matériel, paske résaman, yo bésé sèten pri pou l'octroi de mer, mé kiriezman, yo ogmanté l'octroi de mer sur tout le matériel de lanmè, notik, et cetera. Mé lot bagay-la ki trè enpòtan, nou ni dé dizèn de fwa plis kilomet lanmè, sa yo ka kriyé la zone économique exclusive, ke de tè. É yonn dé révandikasion ke nou ni, sé ke lé Matinitjé ni jestion la zone économique exclusive. Donk sa, sé kon nou adan bagay kolonial, antikolonial. Alò, nou kay près bout bokantaj-tala, sa ka fè 1 è 20 kanmenm. Alò, alé, an 5 minit, man ka mandé zot 2 minit 30, 2 minit 30. 5 minit pou nou dé, wè. Ni anlo kominoté ki pa matinitjé Fort-de-France, ayisien, louchann, anfen, vénézuélien, kolonbien, tousa. É alò, éfektivman, yo plito konsantré dan dé katié. Malérezman, sé pa lé méyè katié. I ni dé pwoblem de sékirité ki ni épi prézans yo, mé an menm tan, nou pa ka wè yo. Sétadi ke Fort-de-France, sé an vil Matinik, matinitjez. É nou pa dé moun ki rasis, nou menm, sé frè é sè nou karibéyen. É nou pa ka wè yo. Eské zot ni an vizion de, anfen, eské zot ni an projé asou, jisteman, diféran kominoté Lakarayib ki Fort-de-France ? An projé, sé ki sa ? An projé, non, pa sa ? Bah, déja, sé itilizé sa yo ka kriyé lé zalofòn. Bah, déja ni dé inisiativ, hein, kiltirèl, ou ka alé Terres-Sainville, enfin, mwen konnet moun Terres-Sainville ki d'origine dominicaine ou haïtienne et tout ça, donk yo ka mennen dé aktivité kiltirèl ki an lien épi kilti yo. Bon, donk sa, de tout fason, sa, sé an fè de kapital. Adan kapital ou toujou ni dé lieu éti dé moun ki ni menm nasionalité-a, menm kilti-a, ka anni jwenn, ou ni dé katié ayisien a New York, ou ni dé katié chinwa, ou ni dé katié italien. Donk, sa pa eksepsionel, fok moun pa étoné di wè ke ni dé kominoté ki pa dé kominoté matinikez ki ka enstalé kò yo. Bon. Sa nou pa ka fè, sé itilizé justement la cohésion sociale pou nou pé anlè an sèten nonb de choz. Politique publique de développement éducatif et de protection de l'enfance. La, nou ka wè osi ke dé jenn manmay ka trouvé dé ékout, dé soutien atantif pou yo pé imajiné kò yo adan sa yo ka kriyé la géographie cordiale, sétadi ke yo pa selman imajiné dévlopman yo, lavi yo senpleman an tjè Fodfrans, mé ke yo pé di ke yo adan an zòn ke yo ka kriyé Lamérik Santral, Lakarayib, é ke yo pé ouvè zel yo o dépa, é ke la réyisit, yo pé ni an réyisit Matinik, é yo pé ni an réyisit Fodfrans. Sa nou ka wè égalman, sé ke nou bizwen an komin ki ka pran swen lé zansien, ki pa ka kité yo dan le désœuvrement, lè nou sav ke la mwatié léta nou an lot bò é ke ni anlo moun, anlo pèsonn ajé ki izolé. Sé sa nou ka kriyé la politique publique du aller vers. Bon. Épi, sa nou lé fè égalman, sé ba, finalman, vil nou an idantité ki ka sanm idantité matinikez, ki ka pòté lang nou, ki ka pòté kilti nou, ki ka pòté valè nou, ki ka pòté finalman manniè nou ka viv, paske nou sé an jenn pep, nou la ka konstwi osi tradision nou, é nou la ka konstwi istwa nou, é fok tout moun ka santi kò'y envesti adan bagay-tala. Donk nou ka espéré ke, lè le 15, zot ké fè le chwa, chwazi Démaré Fodfrans, ke zot tout ké alé voté, zot ké sav ke zot pé ni konfians adan lékip ki ké fè tou sa i pé, mété tout fos li, pou démaré Fodfrans, pou transfòmé Fodfrans, é pou fè an sòt ke zot fiè di viv adan vil-tala. Ok, Francis. Alò, dabò, pou mwen, mwen lé di chak moun ka kouté nou a, ke nou ni an réinion enpòtan dimanch 25 janvié, sa kay fet Squash Hotel, é ke nou ké ni lokazion de dévlopé lontan plis ki sa, pwogram nou, sa nou lé ba Fodfrans. Donk, nou ka envité chak moun a vini. Sé le dimanch 25, a pati de 9 è, 9 è a midi, Squash Hotel. Dézièmman, mwen lé afirmé osi ke éleksion-tala, ni dé tou, le 15 é le 22, mé sé prèmié tou-la ki enpòtan, paske sé moun-lan ka atann dézièm tou pou sòti, fok alé voté dè le prèmié tou. Jiska mentan, tout lé zéleksion ki fet dépi 2014, ében, ékip-la ki pasé, i pasé dè le prèmié tou, paske pou pasé o prèmié tou, fok ou ni la majorité, sétadi 50 % plis 1, dé sifraj eksprimé. Donk, sé pou sa, sa ka fasilité lé viktwa dè le prèmié tou. É Béatrice pa ni tò lè i ka di ke nou pé genyen dè le prèmié tou. Mé sa ka mandé ke zot sòti masivman dè le prèmié tou. Sa enpòtan. Vil-la nou ka wè a, sé dabò an ékip a sèvis popilasion. Pa an ékip ki la lè ni éleksion, mé an ékip ki an pèmanans, jou apré jou, pandan lé 6 an, bò popilasion-an, ka éséyé réglé lé pwoblem. Menm si nou pa rivé réglé tout lé pwoblem, mé ké ni dé répons, nou ké éséyé réglé an maksimòm de pwoblem, antouka ké ni an ékout. É sé sa nou ka fè, la nou ka éséyé konstitié an ékip, ki sé an ékip de téren, mé ki sé osi an ékip de réfleksion, de projeksion. Twazièm bagay-la, sé ke nou ni an vil pwop. Béatrice té ka raplé'y, an vil pwop, sétadi an vil ou anvi alé, an vil sékirizé, an vil éti lé moun ki dan lékonomi agrikol pa ni dé maché ki mal antréteni, an vil éti lé ti komèsan ki ka éséyé vann dé ti bagay, débouyé kò yo, yo pa ka mandé yo péyé 40 éwo pa jou, alò ke sé apenn si yo ka fè 100 éwo adan sé aktivité-la, an vil ki a lékout dé pli enb é ki ka akonpanyé popilasion-an, lé pèsonn ajé, lé jenn, ki ka respekté imanité yo. Épi nou ni osi an vil ki tounen vè lavenir. Sétadi ke fok nou dévlopé an vizion ékonomik totalman diféran, ki ka pèmet la prodiksion, ki ka pèmet de ba sé jenn anplwa. Alò, sa pé ké fet di jou o landèmen, mé nou ni bizwen véritableman an kapital. Or, jòdi jou, nou pa ni an kapital, nou ni de pli an pli an gwo boug, an komin, mé ki pa ni pies fonksion de kapital. É fok nou rivé restoré sé fonksion-tala an rikréyan lavil. Mé nou ka di rikréyé, sé pa de viré mété dé batiman, mé fè an sòt ke vil-tala ni dé fonksion ki ka pèmet li de sèvi de lokomotiv ba lansanm Matinik. Sa, sa posib, é sé pou sa nou ka bat, sé pou sa nou ka mandé zot de sanblé épi Démaré Fodfrans pou ke nou anfen rivé chanjé Fodfrans pou nou alé douvan. Ok, mèsi. Ok, manmay, alò, nou kay bout bokantaj-tala, man kay di, donk, Béatrice Bellay, an bel mèsi, tjek sa, manzel. Manzel, kouman, man kay eskizé, madam, madam. Wè. Pa ni pies pwoblem, frè. Ok, mèsi anchay. Misié Carole, Francis. Mèsi anchay. Mèsi anchay. Sé nou ka rimèsié, wi. Tatay, konbatan Koudmen Wouj Vè Nwè. Tatay. I bel. Donk, manmay, man ka di zot, Donk, ou kontan ou rivé mété sé dé moun-la ? Wi, sa pa té fasil paske Man Bellay ni an anplwa di tan ki red, é an spésial mèsi osi pou sa, paske mwen sav ou ka vwayajé anlo, ou menm ou pri osi, mé sé vré ke Man Bellay, sé té an bagay. Donk, mèsi anchay. Voilà, mwen ja di sa mwen ka pansé de madanm-tala, menm si nou pa asou menm bò-a, man ni anlo respé. Ou pa oblijé di chak lè, en. Non, mwen sé menm pou sa, sé moun-la, délè, yo ka koupé, machin. Mé voilà, antouka, voilà, sé dé moun, sé dé moun-tala, man ni respé pèsonelman ba yo. Sé dé Matinitjé ka djoubaté ba péyi-a, yo pé di sa yo lé, mwen ké toujou pran défans omwen koté-tala, menm si nou pa dakò avek tout bagay. Mé nou pé pa et dakò de tout bagay. Voilà, sé sa. Mé wi, sé entèdi. Sé la libèté de pansé, sé la divèsité. Di dé bagay, pétet, anlè lékel nou pa dakò, mé sa ka sòti an obligasion répété chak lè nou pa dakò. Fok nou mété koézion adan moun nou osi. Sa nòmal ke nou pa dakò. Sa nòmal ke ni dé bagay nou pa toujou an faz. Paske nou pa, a fos répété, sé ou ka kréyé la séparasion. Ni apré sa, sé mwen ki... Mé wi, wi. Sof si nou ka désidé. La pensée et les mots, la voix, la pensée créatrice. Sof si nou ka désidé de suiv an mésajé di siel épi ke tout moun ka pansé menm bagay-la, mé sé pa kon sa nou ka fonksioné. Nou pou la libèté, la kritik, le déba, sé sel bagay ki pé sové nou. Nou pa kay pran fizi épi tiré anlè moun paske i pa dakò épi nou, paske i ka koupé an pié bwa, et cetera. Sé sa fok nou évité. É chak moun ni an bon bagay pou mennen. Ok, bon, manmay, nou kay rété anlè sé bel pawol-tala, donk pa ni diférans, pa ni pwoblem, an fet. Voilà. Nou pa rivé abordé tout lé sijé, en, paske sa vas, en. Ok. Tjenbé fò, manmay, épi à bientôt.